مہنگا ریٹ رہتا ہے، اچھا مال رہتا ہے، اچھا ریٹ رہتا ہے۔ 70 روپے میں۔ یہ 60 روپے۔ کیا چل رہا ہے آج کا بھاؤ؟ 60 روپے، 70 روپے کلو، اچھا، ایک نمبر۔ ایک نمبر مال۔ سوناکا۔ سوناکا ہے کیا؟ یہ کون سا تھامسن ہے، کون سا ہے؟ سوناکا، سپر سوناکا۔ سپر سونا۔ یار، اچھا ہے نا یہ؟ یہ نہیں رے، یہ سب ایک ہی لے رے۔ ہو، اچھا والا۔ ಈ ಪಪ್ಪಾಯ ನೋಡೊಂದು. ارے انگور ہے، اچھا۔ हा, 45, 45. نلانی کاٹو، نلانی۔ ہاں، چلو، انگور والے، انگور والے، انگور والے، انگور والے۔ ہاں، نالت کو۔ نالت صحیح ہے۔ نالت کو۔ ہاں، چلو، انگور والے، انگور والے۔ ہاں، مال، ہاں، مال۔ یہ بھاگ رہی ہے بابا، واپس ہے وہ، جاؤ بھابی جی میں بھابی۔ ایک چار گائیکر بولی۔